Meneer, een dagticket alsjeblieft. Kan ik direct overstappen naar Middelburg? Of moet ik daar nog wachten, denkt u? Ik denk dat je over kunt stappen. Oh ja, oké. Alsjeblieft. Ja, dank u. Oké, ja, bedankt, hè. Ja, dat zou mooi zijn. Dag meneer, overstappen. Oh ja. Oké, hoe gaan we Ja.